ꓮꓽ ꓛꓵꓽ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓣꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ-ꓠ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ 60 ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓓꓴ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓳ-ꓟꓳ-ꓡꓴ-ꓒꓱ ꓲ-ꓬ-ꓪ-ꓓꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓐꓳ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓔ ꓟꓽ ꓓꓴ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓐꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓪꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓳ-ꓣꓷ-ꓔꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓔꓬ ꓝꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ UWSA ꓜꓳꓽ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐꓶˍ ꓟꓽ ꓓꓴ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓢꓷ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ-ꓠ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ 60 ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓓꓴ꓿ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ-ꓠ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓚꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓶꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ 59 ꓣꓳ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓰꓽ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ-ꓠ-ꓡ-ꓓꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓘꓰꓻ ꓐꓬ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓙꓽˍ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓦ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓙꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓙꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓼ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓦ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ-ꓟꓯ-ꓓ-ꓐꓲ-ꓢꓪ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓷ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓐꓳ-ꓟꓳ-ꓡꓴ-ꓒꓱ ꓲ-ꓬ-ꓪ-ꓓꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓐꓳ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓔ ꓟꓽ ꓓꓴ꓿ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓐꓳ-ꓟꓳ-ꓡꓴ-ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓟꓽ 6 ꓦ 18 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓲ-ꓬ-ꓪ-ꓓꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓢꓲ 6 ꓦ 20 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓢꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ The 74 Media ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓬ-ꓪ-ꓓꓲ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓢꓰꓽ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓱ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓲ-ꓬ-ꓪ-ꓓꓲ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓓꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓴ ꓘꓴ ꓒꓳꓹ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ 6 ꓦ 20 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓳ-ꓟꓳ-ꓡꓴ-ꓒꓱ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓱ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓢ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓷ ꓐꓰ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓑꓲ ꓦ ꓟ ꓪꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ-ꓠꓯ-ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓔꓬ ꓝꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ UWSA ꓜꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓟ ꓓꓴ꓿ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓑꓲ ꓦ ꓟ ꓪꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗꓪ-ꓠꓯ-ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓔꓬ ꓝꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ UWSA ꓜꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 6 ꓦ 20 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐꓰ ꓑꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓯ ꓗꓪ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓚ ꓕꓳ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ-ꓠꓯ-ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓦꓯ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓪꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓑꓲ ꓦ ꓟ ꓪꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓢ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓱꓸ ꓑꓱꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿